RVL rvwàng shv̀ngkà tāshìnøng we pèmènvm chvngmaq shvngbe kaq svng pàmvrá. Dèni nø tìløp zíshú Yohan shøq yà ngà we angni íe. Rvgaq yachv̀ng taq Adam nvng Ewaí vlē bǿà we mvrà shìwvt kèní chutchv́nglv́m rvt, Gvrayí nø chø̀myo vjø̀ngmè Mari svng rvcv̀ng yà ngà dø tiqdvchá kàshvtutshú pè Yohan svng gø rvcà ngò nø rvgaq tø̀m svng dvzv́r daqà. Angpè angmèní nø kv́mnøt vl nø døngman taq sórí Elisabet nø vdǿm í nø cv̀mré màdá shvrǿng ráì. Tiqni rvtø̀ taq Sakaria nø nungø̀m tø̀ngnø vdùng Gvray kaq nungpà shvrú ngò nø vjú røtshì dvgvp Gvray muqlàng dvzv́r Gabriela nø ang yv́ng dvtánshì lúngì nø yadø wàe. Sakaria mèsvrèni nàò vjú røtkà svng Gvrayí nà tòa bǿì. Nà dø̀ngku mè Elisabetí nø lvngà shvdvng tiq gǿ shøq daqòe a lòe. Sakaria vtánshì we taq, ang nø shvrǿng ráì wàe. Wekvt muqlàng dvzv́r Gabrielaí nà nø ngà kà svng mèkv́m, ngà dvkv́mkà màhøm dv́ngte nø nà màá èí lùnge a lòe. Elisabet nø rvtøq vhø̄m ráì kvt lvngà shvdvng tiq gǿ shøq lúngà. Vshvtni wani taq cv̀mré pè svng rvmør vtúng vl dø tiqdvchá angrì angrvprì kø̀m ráì nø cv̀mré pè svng bø̀ngzílv́m vrashìe. Ang svng gø angpè bø̀ng dø Sakaria wa zírà nà íe wa vlv̄ne. Wekvt angmè Elisabetí mø̀í ang svng nø Jon Yohan wa tǿ ràe wàe. Angmaq rvp dvcì dvgø̀ng taq gø yadø í we bø̀ngrì mvtǿ dá rò rvt angmaq shvngbe nø daqe. Angpè svng røtnò kvt ang svng nø Yohan wa tǿ ràe wa vrū lúngà. Wekvt chàng angpè Sakaria kà shø̀n lúngì nø Israelaq Gvray nø mòngzv̀le wa shvgùn shvring lúngà. Cv̀mré pè nø tiqni nø tiqni té lúngì nø shànshér we pvlàcè taqkèní dvnzøng lúngì. Wemvdv̀m Mesia Gvray tuqlv́m nvng dvgǿshìlv́m cìng dø vrìnglv́m dvbùshv̀ng mòngkà dvshvnglv́m rvt rvgaq mvgùng móng taq v̄r yà ngì. Tìløp zíshú Yohan nø vkàngpè Yesuò vzv̀ng kaq di we kàshvtutshú pè gø í nø ang shøq yà ngà we angni svng gø shvngø̀mré kèní mvcvt nø shvgùn shvring we angni íe. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀m kaq svng oqà.